တဟါညါအံၤ ယကတဲဝဲဒၣ် ပှၤတဂၤ လၢအတူၢ်ငါလီၤသးဒီးပယီၤနီၤ. ယကတဲထဲတဂၤလီၤ နာ်က့န့ၣ် အတကအိၣ်ဒီဒူၣ်နီၤ, တူၢ်ငါလီၤသးဒီးပယီၤ မင်းအောင်လှိုင် စံးစံးန့ၣ်, ယကတဲဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤန့ၣ် ပှၤအမံၤဝဲဒၣ်လၢ ကၠီၤစတံနီၤ. လၢညါက့န့ၣ် ပှၤအမံၤနီၢ်ကီၢ်န့ၣ် ယသးပ့ၤနီၣ်က့ၤနၤ, အဝဲ လၢအဘၣ်ကျိၤဝံၤမး ပှၤထီန့ၢ်က့ၤအစုန့ၣ်လၢစတံလီၤဒီး ပှၤကိးလၢကၠီၤစတံလီၤမ့ၢ်နီၤ, ပှၤကိးလၢစတံစတံလီၤ, ကိးလၢဘိၤစတံလီၤ, န့ၣ်န့ၣ်, အဃိန့ၣ် ယသးအိၣ်တဲဒုးသ့ၣ်ညါဘၣ်သုဒ်န့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ် ခဲအံၤတဟါညါအံၤ ယကတဲဝဲဒၣ် ယတချုးတဲဒံးကၠီၤစတံ အတၢ်လဲၤကျဲဒံးဘၣ်န့ၣ် ယကတဲဒုးနၢ်ဟူဆိအီၤလၢ တၢ်မၤသး, အဝံသးစူၤကိး phone ဒ်နၤ, ယကတဲအီၤလၢတၢ်မၤသးလၢကီၢ်ပယီၤ, ကီၢ်ပယီၤပူၤတစဲးနီၤ, လၢ စကဲတိုင်း တကပၤန့ၣ်, ယတဲမးမးလီၤ စကဲတိုင်း တခါန့ၣ်, အနီၢ်ကီၢ်ဒၣ်လၢ စကဲတိုင်း တကပၤန့ၣ် ယသိးလၢ အဝဲဒၣ်အညၣ်ဒ့ၣ်သၣ်တကပၤန့ၣ် စးထီၣ်လၢ PDF တရၢတဲဝဲလၢကဟံးန့ၢ်က့ၤဝဲ နယ်မြေစိုးမိုးရေး ဒီး အုပ်ချုပ်ပိုင်ခွင့်နယ်မြေ, နယ်မြေစိုးမိုးရေး, အဃိန့ၣ် မင်းအောင်လှိုင်န့ၣ် မၤဟးဂီၤကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိအဟံၣ်ဃီ မၤသံမၤဝီဖီၣ်ဒီဒူၣ်လီၤနီၤ. အဝဲ ယကတဲပၠးလိၤလိၤလီၤ, လဲၤတဘ့ၣ်အံၤ သုမ့ၢ်ကဲးန့ၣ် ရှဲရှဲမ့ၢ်အါဒီးဆှၢန့ၢ်အီၤလၢ အတုၤလၢကၠီၤစတံ အပျဲၢ်အိၣ် အဘီၣ်အိၣ် အဖိအိၣ် လံၤအိၣ်လၢခဲလၢာ်ခဲဆ့နီၤ, ယအဲၣ်ဒိး, OK, အခဲအံၤ တၢ်ကဲထီၣ်သးလၢ စကဲတိုင်း န့ၣ် စးထီၣ်ဖဲ 6 လ ဖဲ 11 သီအံၤန့ၣ် တၢ်ကဲထီၣ်သးန့ၣ် လၢမိၢ်ယွၤလၢဝဲကၠီၤဒုမတၤခဲလၢာ်လီၤ. အခဲအံၤန့ၣ် အဖဲ 11 သီမးအီၤ တုၤလၢအသီ 20 ပူၤအံၤနီၤ, တုၤလၢအသီ 20 ပူၤအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ် စကဲတိုင်း ရွှေဘိုမြို့နယ် န့ၣ် ပယီၤဒွဲၣ်ပှၤဟံၣ်ဖဲဘၣ်န့ၣ် သဝီယဲၢ်ဖျၢၣ်နီၤ, သဝီယဲၢ်ဖျၢၣ်ဖဲဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် ဟံၣ် အဖျၢၣ် ခဲလၢာ်န့ၣ် ဟံၣ်အဖျၢၣ် 200 ဘျဲၣ်နီၤ, ဘူးကထီၣ်ဘၣ် 300 ဃီ ပယီၤဒွဲၣ်ဝဲ ဒီးပယီၤဖီၣ်ကမျၢၢ်, အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲ ပှၤတူၢ်ငါအီၤလၢပယီၤအိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, ပှၤတူၢ်ငါအီၤလၢပယီၤအိၣ်သ့ၣ်တဖၣ် လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤလၢအဒိးကိးလီၤသးအမံၤလၢ ကျီၢ်ဖါဃဲၤ ကၠီၤစတံ သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, ကျီၢ်ဖါဃဲၤ ကၠီၤစတံ သ့ၣ်တဖၣ် ပှၤဟးဃၢၤန့ၣ် မၤဝဲဘံသုသုဘၢဘၢ နဖဲးလးမတၤ အိၣ်အါမးနာ်က့န့ၣ်, ပှၤမၤတၢ်ရှဲရှဲပျီပျီ ဒ်သိးဒီး နီၢ်မုၣ်မတၤ ဒ်သိးဒီး ကျီၢ်ဖါဃဲၤ ကၠီၤစတံ မတၤရၢအံၤ မၤတၢ်ရှဲမး တပျံၤတၢ်ဘၣ် ပှၤဒူၣ်အံၤ, ထီဘိန့ၣ် ယတဲလီၤ တပျံၤတၢ်ဘၣ် ပှၤတရၢအံၤန့ၣ်, တၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်ဝဲလၢတပျံၤတၢ်ဘၣ်, မၤကမၣ်နာ်က့ တၢ်ထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်န့ၣ် တပျံၤတၢ်ဘၣ်, အဃိန့ၣ် ပှၤတရၢအံၤန့ၣ် အိၣ်ဒၣ်နကဘၣ်မၤလၢာ်ကွံာ်လီၤန့ၣ် အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲဒ်အံၤလီၤ. တဘျီခါ ကၠီၤစတံ လဲၤအိၣ်ဖှိၣ်လၢ အဝဲဒၣ်ဖလူ တဲဝဲဒၣ်လၢ ပှၤဒုးငါအီၣ်တၢ်, ပှၤကီၢ်ချၢ, ပှၤမ့ၢ်တဒုးတၢ်ဘၣ် ပှၤကီၢ်ချၢတဆှၢလီၤက့ တအီၣ်ဘၣ်မံၤ. ကၠီၤစတံ နပျုၢ်သံ, နသးအိၣ်ကြီ 17 နံၣ် 18 နံၣ်လံဒီး နတကျၢၤတၢ်နီတမံၤဒံး, မၢပှၤငါန့ၢ်နၤ, မိၢ်ကၠိသရၣ်မုၣ်နီတဂၤဧါ. အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲနၤယၤန့ၣ်လီၤ. ယအဲၣ်ဒိးတဲနၤရှဲရှဲပျီပျီ ပဝဲနၤ, ဒိၣ်ဖုနဒၣ်အံၤ ကွၢ်နၤဒ်ယဖျါဒ်တရှဲ, ကွၢ်နၤဖျါဒ်ယဒ်ကဒုးဒိၣ်ထီၣ်ရုၢ်ရုၢ်ဒီး ပှၤခးသံနၤတဘူၣ်နီတဂၤ မ့ၢ်မ့ၢ်ဧါနၤ. ယဟ့ၣ်ဒီးသုရဲၣ်သုကဲဒုၣ်ဒါဒီး, သုမၤသကိးတၢ်ဒီးမ့ၢ်အီၤလဲၤဒီး, မ့ၢ်ကညီမိၢ်ဖိဒုၣ်ဒါဒီး ကညီမိၢ်ဖိဒီးလဲၤပျံၤလၢနၤတဂၤသ့က့မ့ၢ်နီၤ. OK, ယအဲၣ်ဒိးတဲဒ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤလၢအတူၢ်လဲတူၢ်ငါအီၤန့ၣ် ကၠီၤစတံ ကၠီၤမီၢ်သိ ကၠီၤ ဝဲကၠီၤဒုတရၢန့ၣ်နီၤ, တူၢ်ငါအီၤသုး, ဖဲပယီၤ plan န့ၣ်, ဖဲမ့ၢ်အီၤလဲၤ plan န့ၣ်လွဲၢ်ကလဲာ်လီၤ. ဖဲကၠါပီၤန့ၣ် ပၣ်ဃုာ်ဒီး ပှၤလၢအဒိးကိးလီၤသးလၢကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ တနီၤဖဲဘၣ်န့ၣ်, ယတကိးမံၤကိးသၣ်ဘၣ်, တနီၤ, ကၠီၤစတံမတၤရဲမၤတၢ်ရှဲရှဲဖိလီၤ. ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်ဧၢ, ပှၤဝဲအံၤန့ၣ်, ဒီးအခ့အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်သုဒုၣ်သုဒါလီၤန့ၣ်, သုတဘၣ်နၢ်ပၢၢ်အီၤတဂ့ၤ, ယအဲၣ်ဒိးတဲသု သုမ့ၢ်နၢ်ပၢၢ်အီၤနာ်က့န့ၣ် ပှၤတရၢအံၤ တနၢ်ပၢၢ်သုဘၣ်. မ့ၢ်ဒၣ်ထုးထီထီၣ်, ထုးထီဝဲဒၣ်အတၢ်လဲၤကျဲတၢ်လီၤ. ဒ်သိးသု, ပှၤသုတခးသံအီၤတဂ့ၤ, ပှၤသုတမၤကီတဂ့ၤ, ဝဲကၠီၤဒုန့ၣ် ထုးထီတၢ်လဲၤကျဲ, အါပကျဲဒ်သိးဒီး တၢ်ဒုးတၢ်ယၤသုတအိၣ်ဘၣ်, ထံဖိကီၢ်ဖိဒူဖိသဝီဖိကအိၣ်မုာ်အိၣ်ခုၣ်ဒၣ်ဝဲ, အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ် ဆီၣ်လီၤဘၢကွံာ်ပှၤကွ့ၢ်ကွ့ၢ်လီၤနီၤ. ခဲအံၤဒ်ကၠိကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ပယီၤကၠိပယီၤကီၢ်ဝံၤဒီး ပၢပြးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပယီၤရၢဟဲဆီလီၤအတၢ်ပၢတၢ်ပြးဒီး သုးကလၢၤသ့ၣ်တဖၣ်အဃိန့ၣ်, ထံရူၢ်ကီၢ်သဲးန့ၣ် ယတဲသုလိၤလိၤလီၤ. သုမ့ၢ်တကျၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်န့ၣ်, လ့ၤတက့ၤအိၣ်လၢသုဟံၣ်န့ၣ် သုတဘၣ်နုာ်လီၤလၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဒီး ကလုာ်ဂ့ၢ်ဝီဘၢၣ်စၢၤဘၣ်. သုမ့ၢ်နုာ်လီၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲး ကလုာ်ဂ့ၢ်ဝီဘၢၣ်စၢၤ သုမၤတၢ်ယါန့ၣ်, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ပှၤယိးကဒါဘီ, အဃိန့ၣ် PDF ရၢမၤဝဲတဲာ်မး, မ့ၢ်ချုးကိးဝဲကီၢ်ကၠီ, အအံၤပဝဲပတၢ်အံၤန့ၣ်, တဲဒၣ်အံၤ, တဲဒၣ်ဘျဲထီၣ်ညီယဲၢ်နီၤ, အါနၢ်ဒုးအါနၢ်ဘၣ်သုဃၣ်ဃ့ယဲၢ်, နာ်က့တၢ်သုမၤတၢ်ခါတလိၤဝဲနၤ, သုမၤတၢ်တလိၤလိာ်သးနီတထံၣ်ဃာ်ဒီး သုကိးပူၤဃီတဲတမျိုး သုမၤအီၤတမျိုးဒီး နာ်က့ခဲအံၤဒုးသုမၤတၢ်ဒုး, မ့မ့ၢ်ဒ်သိးဒီး DKBA အကျိုးပြု အသုးခိၣ်ကျၢၢ်လဲၤတၢ်ခဲအံၤဒုး, ကညီဖိသ့ၣ်နီၤ, ကညီကီၢ်သူလ့ၤဖိသ့ၣ်, ကွၢ်တၢ်မ့ၢ်ထံ, ဆိကမိၣ်တၢ်မ့ၢ်တုၤ, သုပတမၤနဖဲးလးတၢ်တဂ့ၤ. သုမ့ၢ်မၤနဖဲးလးတၢ်ဒုး, ခါဆူညါ, သုကစၢ်ကိၤ သုမ့ၢ်အီၣ်ဘၣ်ဝံၣ်ဘဲနာ်က့ သုဖိကိၤလံၤကိၤ သုတအိၣ်ဘၣ်မုာ်ခုၣ်ဘၣ်, တၢ်ကမၤလၢာ်ဝဲသုလီၤ. ဘျီဝဲအံၤလီၤ သုမ့ၢ်န့ၢ်ထံကီၢ်ဒီးသုကန့ၢ်, ဘျီဝဲမးသုမၤန့ၢ်ထံကီၢ်မ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်, ဆူမဲာ်ညါ, အနံၣ် 70 ဒီးန့ၣ် ကညီတဘၣ်တၢ်ကိးလၢကညီလၢၤဘၣ်, သုမ့ၢ်တနာ်အိၣ်ခိးကွၢ်. ကညီကကဲထီၣ်ကလုာ်ဂၤခဲလၢာ်လီၤ. အဃိန့ၣ်, တၢ်မၤလီၤဘၢဘၣ်န့ၣ် တဆီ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 န့ၣ်, မ့မ့ၢ်ပယီၤန့ၣ်, တမၤတၢ်ထဲန့ၣ်တကးဘၣ် အဝဲဒၣ်ကမၤဝဲဒၣ်သွ့ၣ်နီၤ စနစ်န့ၣ် ဒ်လၢအီၣ်ဆၣ်ကၠိလံ, ထီဘိန့ၣ် ပတဲမးမးလီၤမးနီၤ. အဃိန့ၣ် ပဘၣ်သ့ၣ်ညါ, ပဘၣ်ပျီၢ်ပသး, အခဲအံၤန့ၣ် ဒုၣ်ဒါအံၤန့ၣ်, မ့ၢ်အီၤလဲၤစးထီၣ်ကိးကဒါဒီး ငြိမ်းချမ်းရေး ကဒီးလံသုထံၣ်ဧါ, တကဲလၢၤဘၣ်, ပှၤအံၤမ့မ့ၢ်ပဝဲကၠီဒုန့ၣ် ပှၤကလဲၤဒုးအီၣ်တမူထီၣ်ကသံၣ်န့ၣ် အိၣ်တီၢ်က့ၤဝဲဒၣ်နီၢ်မုၣ်ဒီး အဝဲ နဖးကျီၢ်ဖးဃဲၤဖိန့ၣ် သုဒုးအီၣ်တမူဘၣ်ဖဲတဘျီအံၤ, သုဒုးအီၣ်တမူဘၣ်အံၤကတဲသု, လၢသုဒုးအီၣ်တၢ်အဃိန့ၣ် ကလီၤမၢ်ဃုာ်ဒီးသုကစၢ်, ပျီၢ်သုသးရှဲရှဲဖိ. တတဲပျံၤသုဘၣ် တတဲသးထီၣ်သုဘၣ်. တၢ်ကိးလီၤအသးဒ်အံၤဒီး, ပသ့ၣ်ညါမး တကဲအကျိုးပြုတၢ်နီတမံၤ, အကဲဝဲအကျိုးပြုလၢဒုၣ်ဒါအဂီၢ်န့ၣ်, လၢအပှၤကလုာ်အဂီၢ်ဒီးအကျိုးပြုအိၣ်နီတမံၤဧါ, နဒွးဘၣ်လီၤ ဖုတဲတၢ်ခါန့ၣ်, အဝဲ ပှၤတရၢန့ၣ်မ့ၢ်ပှၤမၤ တၢ်မနုၤတမံၤလဲၣ်န့ၣ် သုသ့ၣ်ညါလီၤ, သုမ့ၢ်အိၣ်လၢအယံၤဂ့ၤ အိၣ်လၢအဘူးဂ့ၤ အိၣ်လၢအခီၣ်ထံးဂ့ၤ, အခဲအံၤဒုၣ်ဒါန့ၣ်အဂံၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်, ဒုၣ်ဒါန့ၣ်အဂံၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ် တၢ်မၤအီၤကပၤကပၤ, အဃိန့ၣ် ပကဘၣ်ဟံးန့ၢ်က့ၤပတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ, ပကဘၣ်ဟံးန့ၢ်က့ၤပတၢ် ပဟီၣ်ကဝီၤ တၢ်ဒိၣ်စိသ့ၣ်တဖၣ် ပကဘၣ်ဟံးန့ၢ် ပကဘၣ်ဆီလီၤက့ၤပ တၢ်ပၢတၢ်ပြးဒ်သိးလၢအပူၤကွံာ်လၢ ကီၢ်ခိၣ်စီၤဘးအူကၠံ ကီၢ်ခိၣ်ဘိမၠး သူၣ်ထီၣ်ဆီလီၤဝဲဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒီး ပကဘၣ်ဆီလဲၢ်ထီၣ်ကွ့ၢ်ကွ့ၢ်ဃီ, အဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤတဲပှၤလၢန့ၣ်ဒီး ပကဘၣ်နာ် ပှၤတဲလၢပကဘၣ်နာ် အခီပညီတအိၣ်ဘၣ် တၢ်ဂၤန့ၣ်ဖုတဲနီၤ, ယအဲၣ်ဒိးတဲသုဒ်န့ၣ်, အဝဲဒၣ် ပှၤတရၢအံၤန့ၣ် ပှၤလၢအလဲၤမၤသကိးဃုာ်တၢ်ဒီးပယီၤတရၢအံၤန့ၣ်, ပှၤလၢလဲၤဒုးအီၣ်တမူထီၣ်ပယီၤကသံၣ် လၢ 2012, အဝဲဒၣ် ဖုမူတူမတၤသ့ၣ် အကရူၢ်ကရၢန့ၣ် လဲၤဒုးအီၣ်တမူထီၣ်ဝဲပယီၤကသံၣ်လၢဒိးကိးလိာ်သးလၢ ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ, လဲၤဒုးအီၣ်တမူထီၣ်က့ၤမ့ၢ်အီၤလဲၣ် အကသံၣ်ဖဲဘၣ်န့ၣ်တဝီန့ၣ် အတၢ်တမူထီၣ်နီၤ, ပှၤန့ၣ်ညီအနံၣ် 10 ယံၤနီၤ, အနံၣ် 10 ဘျဲၣ်ညါ ခဲအံၤ ဆါက့ဒီးလံ, ဆါက့ဒီးဝီဝဲဒုးဖးဆါ, အဃိန့ၣ် ဆါက့ဒီးဝီဝဲဖးဆါ ပှၤကလဲၤဒံးဧါ, ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ်န့ၣ်ကလဲၤဒံးဧါ လဲၤဃီ, ပတတြီသုဘၣ်, တဘျီညါတတြီသုဘၣ်, နာ်က့ကနၣ်လၢကၠီတီနံတဲလီၤတၢ်ဒုး လဲၤဘျုးတအိၣ်ဘၣ် ကၢ်အံၤကၢ်ဘၣ်, စၢၤပှဲၤခိၣ်ဒါလီၤ လၢ ဂ့ၢ်မိၢ်မတၤမိၢ် စၢၤပှဲၤဖီလာ်ဂီၤခူသူၣ်တဘီဒီးနၤန့ၣ် ဂီၤမ့ၢ်နၢၤဃီ. ပသ့ၣ်ညါသုတၢ်အိၣ်သးတကဲဒီး, တဒူၣ်န့ၣ် အနၤနတဲဖျါထီၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ ဒ်သိးဒီးထံဖိကီၢ်ဖိကနာ်အီၤပှၤ, တဒူၣ်န့ၣ် တၢ်ဝဲအံၤဒုး ပတဖံးတံၢ်ဂၤဘၣ်ဒုး လၢပဂီၢ်ဒုးတဂ့ၤဘၣ်, ဘၣ်ဖံးတံၢ်ဂၤလီၤ, ဘၣ်မၤလီၤ. သုတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤန့ၣ် အိၣ်တဘိယူၢ်ဃီယါန့ၣ် ဖုကစၢၢ် တုာ်သုဖျိကိးထံၣ်ဒဲးပြးပြးလီၤ. အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲသုယါန့ၣ်နီၤ, အဃိန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါတၢ်ဃီ သုတၢ်လဲၤကျဲ သုတၢ်အိၣ်သး သုတၢ်ဖံးတၢ်မၤ သုမၤဟးဂီၤကမျၢၢ် တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်, နကွၢ်ကၢ်သိးသုးက့သၢထံတမၢၢ် လၢတၢ်ဒိၣ်မူလဲၤအိးထီၣ်ဝဲကၠီဒုန့ၣ် ပှၤသူၣ်ဂ့ၤပယီၤလၢကမျၢၢ်လိၤဒံး, ပှၤကမျၢၢ်ဖိတဲယၤလီၤ တၢ်ရၢန့ၣ် ဒီးတၢ်တဘၣ်ကလဲာ်က့ၤနၤဒံးဒီး မ့ၢ်ဘၣ်ကလဲာ်က့ၤနၤဟဲဂီၤဒုး ကွၢ်ကွၢ်သး နကသူၣ်ဂ့ၤကလဲၣ်. အဃိန့ၣ် လဲၤတထံၣ်, မ့ၢ်အီၤလဲၤကျီၢ်ဖးဃဲၤ နကလဲၤတုၤဖဲလဲၣ်. နကမၤတုၤဖဲလဲၣ်, နအိၣ်ဒၣ်တၢ်လီၢ်ဖဲလဲၣ်, နအိၣ်ဒၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤဟီၣ်ကဝီၤပူၤလဲၣ်ဖဲလဲၣ်, နဖးထီၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤဟီၣ်ကဝီၤပူၤလီၤ, နကဃးဃ့ဧါ, ဆူမဲာ်ညါ 4 လါ ဖုကစၢၢ်ကတုၤလီၤ. ထံၣ်လီၤနမိၢ်သီပၢ်သီ, ဘှီလီၤနသး. ဘှီလီၤသုသးကိးဂၤဒဲး, ပှၤလၢမၤအီၣ်ဆၢကိာ်ပူၤဒီးပယီၤဒီး ဘှီလီၤသုသးမ့ၢ်ချ့, သုဘှီလီၤသးချ့ ဖုကစၢၢ်တုၤလီၤ ဖုကစၢၢ် ဒွံးသု, သုမ့ၢ်ဒွံးဖုကစၢၢ်ဒီးတီၤဃ့ၣ်ဃ့ၣ်ဝံၤလီၤ, သုမ့ၢ် တတီၤဖုကစၢၢ်ဘၣ်ဒီးဘှီဂ့ၤလီၤဂ့ၤသုသး တပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်သုတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဖီလီၤက့ၤစုမၤသကိးတၢ်တပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သးတဘျီဃီဒီး ဒုးဖျိးဝဲပယီၤ ကစၢၢ်ခီၣ်ထံးတပျိၤပျိၤအံၤ ဒုးဖျိးဝဲခဲလၢာ်ဘျီ ဆီလီၤက့ၤပတၢ်ပၢတၢ်ပြးဒီးလီၢ်ခၢၣ်သး ဃံးဃီၣ်ဒီးန့ၣ်, ပှၤလၢမၤ NCA တကျၢၤနာ်က့ဒီး ပီၢ်ယၢ်လီၤက့ၤသး ယတဲဘၣ်လံဒီးယကတဲညီ, ကၠီတီနံယကတဲနၤတဘျီဒီး, နထုးထီၣ်ရၤလီၤန ပှၤ interview နၤ နတဲလီၤတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် အတဲာ်မး အဖျါရှဲမး, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် လံာ် statement တဟးထီၣ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်သုတၢ်န့ၣ် ထုးထီၣ်က့ၤ statement, သုမ့ၢ်ပာ်လီၤသးလၢသုမၤတၢ်လၢသုပှၤကလုာ်အဂီၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး, စဲးနီၣ်ယၤအံၤ ယမ့ၢ်ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ လီၢ်ခၢၣ်သး ပဒိၣ် ယအုၣ်ကီၤယပှၤကလုာ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး, ထုးထီၣ်, ဖဲဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် အစဲကဘၣ်အိၣ်ဝဲ, ကၠီၤကွဲၤထူဝ့ၢ်, ကၠီမတဂၤလဲၣ်, ကၠီမတဂၤလဲၣ်, ဖဲအကျါန့ၣ် ကဘၣ်စဲလီၤဒီးဃုာ်ဒီး Johnny, ဖဲန့ၣ်မး ပကနၣ်အီၤန့ၢ်သု, မ့မ့ၢ်သုသးဒီလီၤသုကိးပြဲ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 းလၢဝဲကၠီဒုယၤအါ, အဘျုးတအိၣ်ဘၣ်, တၢ်ပသ့ၣ်ညါယံၤဒီး စၢၤပှဲၤဖီခိၣ်န့ၣ် သုဒါလီၤဃာ်, လၢညံယၤအံၤစဂၤ စၢၤပှဲၤဖီလာ်အီၤန့ၣ် သုဒါလီၤလူၤသးပှဲၤလဲၤလဲၤလီၤဒီး အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲသုဒ်န့ၣ်လီၤ. သုဆိကမိၣ်ပတသ့ၣ်ညါသု တၢ်လဲၤကျဲဘၣ် ပသ့ၣ်ညါတၢ်ဃီ, အဃိန့ၣ်ပတဲမးမးလီၤ. အဃိန့ၣ် သုမ့ၢ်မၤသုပှၤကလုာ်ယါအံၤန့ၣ် မုၢ်တနံၤသုကတိၤဒီး သုပှၤကလုာ်လီၤ. သုတတိၤဒီးသုဒုၣ်သုဒါဘၣ်. သုကတိၤက့ၤဒီးသုပှၤကလုာ်လီၤတံၢ်. ယအဲၣ်ဒိးတဲသုယါန့ၣ် ပျဲလီၤဝဲန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲသု အအံၤတမ့ၢ်သုတၢ်အံၤ ဒုၣ်ဒါဒီး တကဲလၢၤဘၣ်ကဲ မ့မ့ၢ်ပှၤထိန့ၣ် လီၤဘှံးတကဲ ဟူးထီၣ်တန့ၢ်လၢၤဘၣ်. ပှၤခိးက့ၤလၢကဟူးထီၣ်တၢ်လီၤ ဟူးထီၣ်တန့ၢ်ဘၣ်. အခဲအံၤတၢ်လီၤဘှံးတကဲဒီး သုဝဲသုကလဲၤဝံၤဂဲၤဆၢထၢၣ်ဒံးမးမးဘျီ ခီပညီတအိၣ်ဘၣ်. ပျၢ်လီၤတဲာ်တဲာ် ပျၢ်လီၤရှဲရှဲ ပျၢ်လီၤဖျိဖျိဖျါဖျါ, ထုးထီၣ် statement တဲာ်တဲာ်ဖျုဖျု ယဃ့ထီၣ်တၢ်ဝဲအံၤန့ၣ် သၢဘျီတဘျီဝဲလံ ဆူညါဃီယတဃ့သုလၢၤဘၣ်, သုမ့ၢ်ထုးထီၣ်ဂ့ၤ တထုးထီၣ်ဂ့ၤ, တဃ့သုလၢၤဘၣ်, တဃ့သုလၢၤဘၣ် တခဲသုလၢၤဘၣ် ယၤန့ၣ်ယၤ အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲဟူဘၣ်သုဒ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢကျီၢ်ဖးဃဲၤစတံတဒုဒု, ဒီးပှၤတဂၤဒီးတၢ်အအိၣ်ဝ့ၤဝီၤဝဲဒၣ်ကစၢၢ်တဘိန့ၣ်, အခီၣ်ထံးလီၤဒီး ဖိသ့ၣ်လံၤသ့ၣ်သုမ့ၢ်ချုးဒွံးကွံာ်ခီဖုတဲ လီၤဆီဘၣ်, သုရှဲပျၢ်သနာ်မ့ၢ်ဘူၣ်ဖု, တဲကျၢၤဖုဖုကရှဲန့ၢ်သု, တၢ်ဂ့ၢ်ကီတအိၣ်ဘၣ်, ပလီၢ်ခၢၣ်သးတအိၣ်လၢၤဘၣ်ခဲအံၤ ပလီၢ်ခၢၣ်သးတအိၣ်လၢၤဘၣ်, ပကဘၣ်သူၣ်ထီၣ်က့ၤလီၢ်ခၢၣ်သးလၢအသီလီၤ. ဒီးမ့ၢ်ဒီးဖုဒဲးနီၤ, အဃိန့ၣ် အခဲအံၤ ပကဘၣ်မၤ ပှၤလၢသိးထီၣ်ဒုၣ်ဒါဆ့ကၤတရၢဒီး ပကဘၣ်ဘ့ၣ်လီၤဝဲဆ့လီၤ. ပှၤလၢသိးထီၣ်ဒုၣ်ဒါဆ့ကၤဒီး ပကဘၣ်ဘ့ၣ်လီၤအဆ့လီၤတံၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ်မ့ၢ်ပှၤအၢပှၤသီလီၤ. တၢ်လၢ DKBA အံၤန့ၣ် ထီဘိယတဲလီၤ. ခ့ၣ်ညိၣ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်န့ၣ် ခ့ၣ်ညိၣ်စးထီၣ်ရဲၣ်ကျဲၤဝဲဒၣ် DKBA ဒ်သိးကကဲထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ်, စးထီၣ်လၢ 1982 န့ၣ်, ခ့ၣ်ညိၣ်စးထီၣ်ရဲၣ်ကျဲၤလၢၤဘၣ်န့ၣ်, တုၤလၢဆၢကတီၢ်ဒီးခဲအံၤန့ၣ် န့ၢ်နံၣ်ဆံးအါလံလဲၣ်. ဖိသၣ်အသးမ့ၢ် အနံၣ်မ့ၢ်တအိၣ်လၢ 50 ဘၣ်န့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ် တသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်ဘၣ်. တဲညီသုရှဲရှဲလီၤ. အဃိန့ၣ် မၤဖဲဖိသၣ်ဆိၣ်လီၤသးတပ့ၤတပၣ်အံၤ, တမ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်လၢ 82 နီတဂၤဒီး, အဃိန့ၣ် တၢ်မၤသးတၢ်အိၣ်သး ခ့ၣ်ညိၣ်ရဲၣ်ကျဲၤတၢ်ဒ်လဲၣ် ဒွးဝဲကဘၣ်ဝဲလဲၣ်နၤ. အဃိန့ၣ် အိၣ်ဟးဆိၣ်တမှံလီၤသးလၢ live ယကနၣ်ကနၣ်ဒီး တၢ်အၢထီၣ်ယၤယံၤ ဒီးယထံၣ်ပှၤဆှၢန့ၢ်ယၤတၢ်ဂ့ၢ်အိၣ်တဘျုးခါ ယတတဲဒံးဘၣ်နာ်က့, ယတတဲဘၣ်ကါ, ယပာ်လီၤသးဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်ဘျးစဲ ယတတဲဘၣ်, ယတတဲဘၣ်နာ်က့န့ၣ်, အကျိၤမ့ၢ်လိၤဒုးယကမၤတၢ် တၢ်လၢယၤန့ၣ် ရှဲရှဲလီၤ.